Maro setentvcke 2. Momen Helot mekko like nettv take ofvn, Cesvs Perlehem Cutev ofv heckof, hehcvs, este hoporrenvlke hvsossv-fvccv vwet Celuslvmen yicvtes, Estvn Cusvlke em mekko heckat like haks? En kococvmpv hvsossv-fvccvn heceyvtet, vrakkuecvranet yicekv, yicekv, makaket. Momen Helot mekko pohat, Celuslvmvlke omvlkv svpaket fekhervkekates. Momen este em plest enhomahotv omvlkvn, en nakcokv-hayvlkeu vteloyof, estvmvn Klist heckvranvte em pohvtes. Momen em onayakat, Perlehem tvlofv, Cutev ekvnv; hiyomen owalv coyvtet omekv, Momen Perlehem, Cutv em ekvnv ofv liketskat, Cutv em mekkvlke vpake cutkus mahat toyetskekos; Mekko, vm este Eslevl vfvstvranat, a ec ossvret ok, kicakvtes. Momen Helot este hoporrenvlke ehkusen enhuehiket, estofvn kococvmpv hecket omvte hericet em pohvtes. Momen Perlehem vtotvtes, Vpeyet, hericet estuce mvnettusan hopoyvkes; momen eshecatskof, opunvkv hvtvm svnyicatskvres, vneu ayit vrakkuecaren, kicet. Momen mekko em apohicofvt, enkvpvkakvtes; momen, hehcvs, mv kococvmpv hvsossv-fvccv hecakvte enhomahtet ayet emonket, estuce mvnettuse wakkat onvpvn eroh fekhonnvtes. Momen kococvmpv hecakat, afvcketv rakken tayen es afvckakvtes. Momen cuko seceyof, hopuewuce ecke Melen vwakken hecakvtes, momen takpvlatket vrakkuecakvtes; momen nak-vtehkv enhvwecat nanvke emakvtes, cvto-konap-lane, lepenv, helok-fvmecan, smvnv esyomen. Momen vpueckv ofvn Helot ohfulecvranekon Hesaketvmese enkerkuecen, vyetv etv min em ekvnv yefulecepvtes. Momen vpeyof, hecvs, Pucase em encel vpueckv ofvn Cosen em e heckuecvtes, Ahuyiret hopuewuce ecke tepakan eyvpayet Ecepsen sohletkvs, momet mvn liketske monken cem onayares. Helot hopuewucen elecetvn komet hopoyvranekv, kicvtes. Momen ahuyiret hopuewuce ecke tepakan eyvpayet neren es ayvtes Ecepsen. Momen, Ecepse ossen cvppuce enhuehkvyvtes, maket Pucase em opunvkv owalv kerkuecvte esohfvckvren, mvn liket monken Helot elvtes. Momof Helot este hoporrenvlke nak hayeskat fullvten hecof, tetayen cvpakkvtes, momen vtotet cepanvkuce ohrolope enhokkolan vteken tat enkvncvpv Bethlehem momen em vtekakv vtekat omvlkvn pvsvtvtes, este hoporrenvke hericet empohvte vcakkvyen. Momof Celemiv owalv opunayvte esfvckvtes, hvmmaket, Lemv ofv enhake pohkvtes, wahketv, momen hvkihketv, momen hvkihketv rakke, Lecel en hopuetakucen es hvkihket, emvhlvpvtkvre tayekates, sakepekokv. Momis Helot elof, hecvs, Pucase em encel vpueckv ofvn Cose em e heckuecvtes Ecepse ofvn, Ahuyiret hopuewucen ecke tepakan eyvpayet, Eslevl ekvnvn es ayvs. Estuce en hesaketv em vrakvte pvsvtkepekv, kicet. Momen ahueret hopuewuce ecke tepakan eyvpayvtes, momet Eslevl ekvnv resorvtes. Momis Akelev erke Helot vyoposke Cutev ofvn mekkvcuken pohat ayvre penkvlvtes. Momis Hesaketvmese vpueckv ofvn enkerkuecekv, feyiket Kalvlen ayvtes. Momen tvlofv Nasvle hocefken ayet erlikvtes, Nasvlvlken kihocvres, owalvlke opunahoyvte sohfvckvren.